Therhukepfü, kehou keseu, Ura Academy chathako, mu u die khrieyakezha pete. N pukeshü kemhie Tenyidie missionaryko sa. Puotei kevi u ki vor si baya mo tsüla. A thie, puotei puo ma kere hau nu, a thie cie serü perü se tuo. Puo bu di cie pie screen gei vashütuo. Sidi nieko bu, a meho mota di vo khuthu geinu, a kejoko pfü metsü mecie liro, viketuo le di, uko thie PowerPoint hanunu, dietsa se mu nunu tsa kenie ketsa pushünyü sie. Uko program nu thukecü mhie liro language usage. Die kesezho. A la liro meya thorketa la. Bie kemere pie u die kesezho. Sidi a thuo a medo shüliete. A die dze süphratsate kephrümia mo. A krü geinu mhazako silie. Süsie keriekimia die süko liro apuo zhau Kedushievi geinu silalie. Tenyidie, u die panuoko liro a nie Shürhozelie ki silie. U die khuthu zhoko liro a vo Dikulie geinu silalie. Süsie, u siezemia mu u nuonuo kro puo geinu, die u tsei nyü se zho kro puo silalie. Sidi uko cie zho kro puo ketsa pushünyü zhü. U die sü u kinyi zo tsüla Kepenuopfü bu japie u pete tsü di uko die rhülie khe. U tsiepfumia thiedzütho sünu u die khu nyi, derei leshüko phrü vo liro, u die khu chüzhü gei tuo di khunuo bu tsüliekecü dze nyi. Huonuo liro, Chinamia kediu we u die khu pielieketa isi. Sidi Americamia missionary u ra kevor ki Roman leshü die khu se di tiedieko se kekhieshü di uko cie, uko die chülaliete, a sü pie die sako. Die keweu züketa la die sako sidi leshüda yo pie lü gei khapie ba. U die geinu u kelhou bo thashüya. Tsiedo tsüki phir tsüki mia puo a ki, taleme, sisü, süsü, Jakhamia die ta die. Nieko rei si mo, Viswemia die. Sita ro sü, puo Viswemia te, ikecü nu silie vi. N zho shierei kepu se, mia puo haki vor di, parie ho, siro sü, tsie Semia rei mote, derei Meriemia. Sükemhie di, u kepu pfhephra geinu, u bo, u rüna, silieya. U die kepu pfhephrako, puo panuo kra thorkecü la, uko die rünyü vi seya. Ura Academy chü se chü di, u dze seko, u rünie, sü zhie rüngumia siko pube, pienieko liro rütsonie kecüko, tsülako, se geizoko, sewe leshüko, lhenu nieko, kitsükirei, teiki dzü donu mhasiko, pfhü kengu pie u sewe chütuo donu chüzhüya. Süla uko tsa se geinu, hakro wo ketsa pushünyü zhüwe. Kerietho liro diezho, nhie doctor puo, hako pushü di a bu rüseliete, nieko si khreliete. Kedio puo si tso kemoko, pie bashü tsütatuo. Die mu thezho baya, süro grammar te. Süla, u die thutuo, pu zo sü a pu kekrüshütie, derei thutuo kecü nu menuo se morokesuo la nu, parts of speech, English nu thetha bayakecüko si morosuoya. Süla, puo zako tsügei thushüte, nieko nhie phrüphreta la, nieko general bate, a tsüko se di puotei pekalhote. Rükri se di, yopuo puo, kro puo nu meho voshütuo. Dieza liro, mhazako chiekeshü. Thechü mhanya, noun sü kekreikecü kere ba, uko tsoko kepu tso balie lho. Mi kemela kekhrie, leshü kephrümia rüsuoki khunuo ikevoko pete, noun. Süsie dieca thuketuoe noun se dieca chü di SOV, subject, object mu verb. Thakie puo khashü, Vio, thepfunuo kevi yopuo, Vio sü noun te, kesako ro nieko thulelie. Kerheiro kenyü, kitsa level sütsü ki, u nu u pfü ba phre, male, female, vükrü vüdzü, pfhünu, pfhükrü. Süsie, noun pete khre rei singular, yopuo, nhicuko, thepfuko ikecü baya. Pronoun mehokeshü ki, a, no, hieko, nhütsoko, uko kepuliete. Vor di kro puo, mhara puo, kiu peteko ba lho. Example khashükecüko nieko leshü nu ba, mu hako liro leshüdako nu, dikhu di ro zhü nu rei ngulie lhote, kepethau haki ba, diko le puo leshüko nu rei ngulie lhote. A thuo a dze pu pevi bate mo sü derei, a nhicu ki, leshüki nu phrüzhü ki, a kephrüda kro puo ba. College nu vokecü ki, a grammar bookko baya. Kevükecüko, date nunu pfhülie, sizü se par tsü la, leshüdako nu vo zo shierei, a thupekecü kekra ngu lalie lhote. Verb mehokeshü ki, verb-e dieca nu tsa kedipuo chüshü si pesishüya, hau rei kekreikecü kere baya. Diezho nu dietho sa mo zü sie dieca chülieya mo. Hieko niekhrüda rie sü diethote. Süsie puo tinhü puo dukhriwa. Puo chatuo ba siya mo. Tsie uko nuonuoko, a siezeko nieko tsüko pekra nhie ba derei, tsie tsüko parla bate. Puo kitie tha ba icü rei baya. Uko tsüko uko die mote. Kitie tha tha, chatuo tuo. Hatuoi di noun mu pronoun dze pushüya. Dietso nu vorkecü ki, noun mu pronoun dze kevi kesuo, pu kemetsoshüya. Hau rei kekreikecü kere ba. Leshüda kekra keba donu, kevi thou sü hau, ikecü, süro dietsote. Kra, tsa, kethekre, teimezhie, kevitho, keneitho, rhuthor, hako pete adjective te. Süla, nieko leshü ba mecie di tsüko thunuo tei peka morei hagi meho bale. Sidi leshü khashü derei vo nieko tei nguliro tsü chüpie almirah nu bawa morei thepfu ki nu sede ra a nei kemo puo ra ba. Pengou liro postposition, uko Tenyidie hai morosuote. We nhicu ki phrüzhü ki preposition di phrüya mo. Hau liro diepe. Diepe hau liro, dieca nu pronoun mu noun se di puotei thechü morei kepero tsü pesishüya. Derei di nu ki, kirei, kitsa, hadi kekra khapie ba, leshü nu haki kra khapie ba, la nieko bu tsüko meho lunu di a tei peka lhote. Süsie, puotei pesishüya, za ngu nhie kesetuo, nhie sa mo zü sie puoteiu tsi mote. Mhapuoe pu vote, derei pela sü morosuo tsü la, diepe tsü le bale. Thechü liro, a leshüdau pie, mi zhü ba, siya mo, gei sa zü mo sie par tsi mote. Sükemhie di, puo cha liro vituo, cha khieki lhou baya. Neinuo liro sibo khro ba. Sie kepero tsü, diepe mu dieza kesashüya. No puotei nu, vo thechüu, tsocü mehotuo, ikecü nu liro diepe te. Adverb, Doctor Metsi hanie tsü ketho tsüshü. A ro diepe bu rieta, puo ro dieba bu rie, derei tsüshü diezü sü lanu, puo tsau sükemhie zo. Hau ro boxes da la khapie kenu nu süshü. Dieca chü verb chü pu zü ki, pu pesuko shüya, pu kezivi shüya. Neiu, puorhi pukecü ki, neiu tsali chü, peto mo pesi ga, tsü pushütuo. Se thechü kira puo si, a puo rüvete, kira vote, sazu vote. Puotei kijü ki puo sikecü, uko thie kehou ba, thie, thie puotei puate. Se kekra, ketsa kekra, ketsa kekra. Hau rei kide puo si zü pushüya, mha huo pie puo tsücie. Khapuo tsü bu si. Sie teicie. Pengou nu, puotei pete nu, phone meruo zü vi mo. Ciemelie kepfhü tsü vi mo thakie tso khashü. Ciemelie kepfhü ta ro kide ga. Huo dze kesuo kevi kekra silie di, kekramia die nu huonie huo hisap chü motaya. Morei, ciemelie kepfhü ta zo sie, kehouki nu program chü di pastor bu vor kecha chü morosuo zo tei vorya. Conjunction liro, diekhe. Diecako mu diechako tesü kemashüya. Zorei, süla, süki, si zorei. Sizoko ba. Vituo mu Vihou unie tse, rüpfhünuo kevi. Terüpi moketa la, hieko rüveu khawate. Thie khawate, sodu talie vi zo. U die nu khawate, siro sodu rüve la lhote. Nuo le kekreilie zo nhie. A rükrie za di votuo. Exclamation. Hieko teiki we interjection si di phrü, dereiko Tenyidie nu hidi ungophrüphra se morosuote. U nou he, u kerie tsü, u kedewakecü ki hau puya. Mu phrüphrau khashüwakewa sie nu, u khurei thuya. A, u nou suo, ayale, n zü pushüwate, cizo se mzü. Hau, u nei we, ikecüko. Interjection of greetings, zekelie. Kio, no kemhie ba, morei, hou, no sürho ba zo mo, n ro kevi vo di, thenu rhodzü, prepfü puo ze kese liro, a sürho moro no a theke do di me, icü parlie vi. Happiness, kenei pfhephra, viwe, kidekiu zivi si, u attention nu mehokeshü ki, mehoshü, kepethau vor zie, pu ba zü sie nu, zasiu, tsidi par ba. Sie liekelie pfhephra, vi we, hou, vi zae, hau liro, tsükemhie di u ngo pfhephra. Kekrei zü thepfü ba, pengou liro, u ngo zü pfhephra hau liro, kedipuo, ki la ta lu shi. Sie u nou suokecü pfhephra liro, ayale, puocie siate, uko ayale sidi thushü, ayale tsü pu pekra, de a tsü pu lhote, kepetho a mu zü tuo na ta zü la. Sie u kerie zü pfhephra. Kedipuo, no kedipuo chü lashü. Sie kekhokecü pfhephra, kekhokecü ki die thela, morei die pesikeshü. Co, vi volie co, u ngo khu, vi volie lo. Mo zo shierei, a ziu, vi volie lo, sidi puo sie di nu u ngo khu khalashükecü. Kese zo, tsükemhie ba. Sie hesitation, kenunyiekecü, die pukhru. Mecie mo nhiecü, kenunyiekecü. U nounyü, kerieu, kepushü kenu liro. Uko kinyi kishü kepu baya, derei kishü kinyi tsü lelie. Mezhü mezha, si mu di mezha mezhü siya. Kho mu ke, hadzü ki zo shierei pepi petsalie tsü kra sete, derei mha puo tsalie di pepiya zü la, petsa pepilie. Mha puo ki rei siya mo, mha ki puorei. Kezha ketsa siya mo, n nha ketsa kekra pushü, uko die, keriekimia u nei se züko ba, mha kemezhie zo u purieya, süla ketsa kezha, ketsa kekra, thenu thepfu. Nuo a die lelie a mesi. Keriekimia cidi therhupie. Kemezhie za u tsükecü nu purieya. Süsie kedipuorei hau puko thor, ndu rei pu tha zo. Kethara se zü die. Süla kedi thede, u nei si, kide. Thierei vi sekuo kro siliete. Vi sü good ze, süla vikuo comparative degree. Vi thor ile, morei vi se best. Sükemhieko selie vi ba. La balie sü, cie u nuonuoko tsü pu sete. Balalie. Süsie ba thalie. Ba di tha si balakecü. Süla cie hello, a hie ketuo thalie, keriekimia si vor. Sie dienya die sü siya mo. Kho, die sü kiki hau kra sete, die sü dienya, keriekimia die hako. Lesson nu rei ba phre. Sie mezu rhe. Mha puo merhe phi di rüzu bata ro sü merhe zu. Tsü le balie. Perie pezü rei kra sete u siezeko, pezü perie siya. Bible pie selie, sidi pie mu se sü kekrei. Pielie sü tsite, selie sü tsite. U cipfumia diekro puo mehoshü khe. Mhokuo mhosuo si, mhosuo mhohie si, derei mhoko mhohie, sidi pu vor. Kicha kekrei, la hieko siya zo, sita ro a sü mha puorei pu za mote. Si zü zo. Thepe sü krei, thesa ro krei, thepe thesa sü diecie se mo. Derei thepe theruo, thepe vor ra ro themia ruotaya, tsü le ba le. U mho pema, n zü shierei kepu sü, kekramia die nu dream, dreams ba le. O, kekramia die sü ci zo, u Tenyidie khothor. Puo thakho, süla uko u mho siya. A kepethau di kuolie rei pemaya. Derei a mho, a mho si silo pu la le suote. Süsie thehe hie, siya ro thehe, thehe chü zhü mesü thehe hie tuota. Tsiedo tsü rei ba. Sie thenuotsa, si mo di thenuotsa, silota. Süsie a hie nu rüsuo ba, siya mo rüsuo zü bau, altar zü rüsuo. Süsie rüsuoki, die pu ketho chü tuo la süya, tsülie ro rüsuoki. Sie u kenei puo, pastor rei mia kenie ba zü ngu we. Uko kho pa pie geinu, Jisu vor kemo mhodzü, sidi die pu pevi thethaya, pevi se shüya. Derei Jisu vor moro sü mhodzü, kerieki thor mhodzü bata, süla vor tsü mhodzü. Pastor rühe lie kemo mhodzü mo di lie tsü mhodzü, liekecü mhodzü. Tsü lelie. Kemo khashüta ro puoca ba mote. Die kemeyie kro puo, cie sü vo mha khrülie, cie mu cie prisa khashü bate. Sie cie prisa huo tsi mote, talap khrülie ro secretary cha khrüla de zü, jieya chü morosuote. Kenuo nu puoma sushütie. Lhikhe ro theli chü vo zü ki, u puoma kro puo siwaya, sidi hasie sü pie morosuote. Lhikhalie ro, theli nunu u prisa khapie bakecü. Pekhe ge mekho puo ba, sidi pekhe sü ciwa. Derei uko thevü puo khu pa pekhe ba lawate, si mele se de mo sü. Pekhe pela liro mhasi chatsa, thenyi tsüpfü nuomia, Tenyidie si pekhe pela se. Sidi pulie vi. Sie puo liro, uko sodu, uko khriesarüko, mha kekra chü kepeyie tuo zhie, tsali chütuo, geizo, essay thu, helimko rei chütuo nhie. Kepeyie zhü sü u khru, u kemecie mhasi chako se chükecü. Kemetsa liro, u mo se phi kethu, u rükhru, u kekuo, kene, bolvüzoko ro kemetsa. Tsü situo mo liro, pukekrü la sü si baya. Radio nu ciedo tsü pukekrüya mote. Mia huo rei vor ba mo kisi derei dielu puo, mia a die zelie si ba mo, a thuo ci vor rei analyze se di nuo ki pu ta zhie. Thie rei hau va pengou par tsü la, sele be sü wate. Mia kese, khriekesako thieu ki ketso di zavipfümiako, zavipfüko, kimhie di seta kese zo. Tsü kimhie di rünamia, cieseko, sita ro sü meho si, phichü nhicu thenu thepfu pete pu bate. Süsie, rünamia thepfuko, siro kesici liekevi thepfuko pu be. Rünamia thenupfüko, sü u kiya chüketako pu be. Rünapfüko, sü phichü nhicu, kiya chü rei chü morei, tsü lelie vi. Derei uko rünamiapfüko, mia se lelie puo donu khieshü, tsü kepu la bate. Sie nhü pa tsü ki kepu thazhü mhie. Rüko, siro thenumia phichü phraketako. Derei uko rümiako silata, siro kepu lata zo. Khriesako siro khriesa thepfuko pu be. Derei khriesamiako, tsü se u zo chü ba. Se khriesarüko, siro khriesako mu rüko pu ba ru khriesarümiako. Programko nu hako thutuoya. Lesson rei kro puo tuo zo. Se khriekesako, siro khriekesako mu nhicuko rei sa zo. Derei uko khriekesamiako, sidi puya. Thenumia mu thenuko, sü thenu u kiya chü rei chü morei pete pu ba. Sidi thenumiako, sita thepfumiako, hako ha kepu late. A la ro kepu late, nieko la ro puotou zo siro, nieko thuo sele sizhü zo. Dietsa kenieu, va thephu, va thekhuko liro punctuation marks. Die kese nu, va thekhuko sa mo liro, diecha thupie, phrülie mo tsü la meyie thor. Kekramia, cie ketsopfhükeshü, uko va thekhu mepfü soru ki ba. Hako se di zasi kro puo chülie di nu se die sede chü, puotsa va theshü, die thela chü, sizüko puo chüya. Leshü kethumia mhathuko kebu mo di phrürülieketuo la, diechako puotsa le se di, zasiko se khieshüya. Diecha pete nu full stop, question mark, exclamation mark. Hako baliro, se thela tho chüte. Süsie khunieko capital letter pu be. Se ketsokecü khu, u ngo khu, mu question marks. Hako bata ro, leshü khuko phrürüya. Va thekhu kekreikecü ba phi derei uko cimo ci se ba zü kro puo kepushünyü. Kerietho liro full stop sü vi sete. Diecha thela, tsiketau thashüya. U die sü u kinyi zo full stop. Tsite. Sie die thekhuko abbreviation nu seya, UA, Ura Academy, NU, Nagaland University. Kekra die nu MR stop khashü di Mister siya. Uko die nu liro, Eno, Enoli, tsite, diecau tsite, uko full stop se la zhü mese mo. Ba hurei kehou kiko nu, uko thie kehou se kethako puotuo we, tsükemhie di kehou ki nu selie mo di, Inoli, Ili, u tei pekawakecü kro puo ba. Uko ro, A B C D E, sünu se par ba I mo, uko ro E siya. Comma, nieko mhi kezha di hio meho ze ho ro meyie sete. Mhathu kevo ki dietsa yieu ze kekhiecü comma khashü di puotsau bu kerei ba balieya. Zasi hau, diecha nu puotsako ze sü theshü di, u theshü hoyo hashüya. Comma zasi hau ro nu le die kenie teshü kemashüya. Mu, morei, ikecüko. Dietsa yieu ze kekhie morokesuo tsüki comma seya. U die sü rünhie ru comma die zoe re phi ze. Huki mhanya zako krata ro puo donu comma se va theshü morosuotaya. Thakie puo, mi zügi leshüda puo comma, kethusi kenie, sohi dzü bu puo, thasi se, thenhinuo kro puo, thuo kenhu kenha pezhü. Thenhinuo ba mo zü sie kenhu kenha die hurei par lho. Derei kecie kerücü huo parlie vi. Süla u die nyi se mu kho se zü nuo ki pushü. Comma meyie se zü la cierei puo sa. Die huo nu u mu mo ikecü nu rei seya. U puorei vor hie ikecü. Sie mha phrükhu numbers vokecü ki, hakemhiekecü, 5000, hatei nu u zaza tei nu phrü 1, 2, 3, 0 tsü nu comma khashü ro 5000, sidi sirü setaya. Süsie, diekro puo nu liro, puoe rükrie, Doctor Metsilhou thie kemhie zükote, zivi tsüko zo nieko mhie züko. Sidi uko commako se puo donu thupheshülieya. Süsie, mia kie zü ki rei, no sü me, Pastor, sidi comma khashülie vi. Se teisozha, thie za duote, thekhrü tsa tsüte comma rei khashütuo, sidi teicieko thu isiya. Huoki dietsayie kenie teshü kemashüya. Seu liro semicolon. Zasi hau se diecha nu diecha kepero zü kenie teshü kemashüya. Diekhe conjunction seliekesuo ki, hau se diecha kenie teshüshüya. Kephrü bu nu, ha, comma bata liro ha pezhütatuo. Süsie semicolon ta ro ha pecha la zashü. Colon bata ro kethu zü kenie ha pecha seliekevi uko tsü silieya. Thakie puo mehokeshü ki, krotho tsü phrümia thetha ba colon. Kenie kehoumia mereimia semicolon. Se ro ciese ciecha nerhie sidi pu rükrie za votuo semicolon bata. Kenie ro Khonoma mu Jotsoma. Tsidi uko bu ketholeshü rei phrülie nu di pie mia va thekhuko pie ketholeshü nu khashü. Derei uko sü u thuo medo zo u thuo ci phrü vota ze. Colon. Mhadze kepesi sashü morosuota ro hau seya. Süsie hau seta zü sie khunhie capital letter se thu la morosuo. Süla sü meyie se zü hanu khapie ba. Vio mhatsa se lelie vi hau colon bate. Se engineer, lecture sidi kekreiko pu batatuo. Se puotei kethu nu rei keba thetha di puotei, uko sidi thuya. Ratio se nu rei 1:2, tsükemhie di seya. Question mark. Mha ketsokecü dze hanu liro, hau ketsokecü, mu full stop, mu exclamation mark sü chüya tsü la, puo sietsa di kekrei khalashüya mo. Question mark khashüta ro, diechau tsünu tsite. Se mha ketso cü rei, ketsoshü di puo thela nyitaya. Close-ended question siya. No sürho ba zo mo, u, sizo pu ba zo ze. N thuo over smarter, u a rüvi ba zo no rei kimhie ba shi, n krünuo kimhie ba, u thuo medo süko sü. Se ketsokecü huo, kela morosuotaya. Open-ended question siya. Hau kedipuo ga, pu morosuo hau jekhrü. Ketsokeshü medzi di, mha kekrei kekra, sidi la partaya. Leading question kro baya. Mhatho dze huo pushütuo mo, se u silie suote u. U tho tsü lele. Exclamation mark liro, mha huo, u kede, u kerie, u va pethowakecü, thede die tei nu hau seya. Sidi, zasi hau u ngo tsü pfhephra siu, tsü bu tsita sünu zasi hau khashüya. Rünau kedi thede, zivisi, hau, n phi dawate ha. U ngokecü, se a za khakeshü, bale, thale, sidi zasiu khashü ba. U ngo tsü pfhephra nu rei, oh my God, mu, oh my, kediu si. Nuyie, no kita ga? Sie rükreikecü cha meholie. Quotation mark liro kenie baya, kerieu mu kenieu. Diecha nu diepu meyie krei tsüko liro, zasi hanie seya, derei diepu tsü bie kediwaya mo. Diecha nu quotation mark kerieu khashüta ro, kenieu sa lalie di bola mo tsü sie phrülie suotaya. Leshüdau za ro, die zo, sidi bo tsi bate. Huoki, diechau pete rei bolie vi, niu, no kirapuo vota zhie, sidi kerieu se, therientho thela nu cidi se le bowa, tsü quotation mark te. Quotation nu die huo khawatuo ro ellipsis zasi kethu tsü se ba. Selie, derei die huo, die kemetsü khusatuo liro square bracket selie. Round bracket liro hakemhie. Bracket ro zasi kerieu se di kenieu se bolawaya. Zasi hanie parenthesis. Üdi diecha nu, diechau mha kerükrü pesishüya. No sü, priesau pita suo, priesau pu bi morei vite, morei siezedzürie nie, viu mu vituo, tsalie do dzü ba, morosuo liro, pushülie moro cidi bowata zo rei silieta zo. Ellipsis liro, pushüte kethu tsü se baya. Mhathu tsü ki huora u kre nu chü di, diechau nu, diecha huo thutsi mo di pesawie bawaya. Sashütuo, ba saluo morei nieko story line nu rei tsükemhie di uko thedze kekra thu volieya. Huoki kethu zü die ba taya. Sita ro sü dieu tsite. Kekreilamonyü thelau liro, tsi zotuo, sidi thela, kethu zü di ro full stop ta keta la. Sie rhiepe, ketho rhiephi di puta la a bu a kevü sewa. A ro rhiepe, peta zo la rhiepe, hamhie di. Zasi huo we diekhu, mhaphrükhu mu diechako, hako se khashüya. Puo nhie tsüko khashü bate. Zatsekhu, fraction, hakemhie di ketuo puo, die za se, ikecüko, morei, u tsatsa zha kerünhie, sie teicieko cidi thulie. YouTube nu rei hakemhie di seya. Sie son of, wife of tsüko selieya. Süsie huoki mha keda tsü ki moro. Hau do mo, lu do mo, kiu da, itsüko se puo donu hedi khashüwaya. Süsie, mi dzü ma, 80 litres per litre, morei, baki ta vi tsüko puo speed limit, 80 kilometre per tsükemhie. Sie puo khro rhie tsü liro hamhie la, diecha kemeyie huo, morei mhatsa huo puo khro rhie shüya, underline kekrei tsü pengou zhie ba. Uko thie keba thepfü di puotei ki kehou sede idi haki a rhiekecü, mia bu si metsü mhalieketuo la, mia kro puo puotei meho zorei puotei baya mo, süla yo rhie sü ro ngu mhalieya. Rhiephi ro, hau te, pephi di rhie di se rhiephi a siya. Hau te. Holiro a chü kemecie sü mote derei dash, comma morei colon sekemo ki dash hau seya. Uko thie diekhu puo bu di se tuo liro, ka ha o u, dzü o, khujo. Sidi khupuo bu di vo zü ki puo donu ro hamhie di selieya. Süsie at sign nu liro email addressko nu sidi seya, zasi hau se mathematics, physicsko nu, süko nieko tei kha ba lhote. Ampersand liro dielu mu ikecü nu, ura inko tsünu selieya, bullet point liro meyie se, dietsa kro puo rhie se di kesie so sekeya. Süla kethu zü hau se vo di mecü nu kethu sü morosuoya. Bullet point kekreikecü kekra baya. Thakie puo haki khashü, khadunu mha sidi kedipuo. Nieko phrülie suo mecie, mha ta lho. Khani ta zü pu ba. Khadunu phone se lho, se ba zo. Sie khadunu pru keziku gei pa lho. Siro kiro nu pru keziku nu pata. Tsie u die. Khadunu pru pa lho. Sie chazunu pru la pa lho te, pru la lerie. Süla nieko Tenyidie khothorlie a nieko ki pue. Die kese, nunyü kenieu. Dieca pukru kemo, a rei pu kekrü tha, die kethu kerei nu menuolie khe, sü nieko chie shüzhie. A dzü rei va puo kepu se, uko pete ba phre hu, uko kikru nu mia pengou ba, uko vor, mia pengou vor. Pete vor, mia pengou vor. Vor phre, mia pengou vor. Vor hu, mia puo Delhi nu bate. Süla kepu la ba zo zo, yie puo selie zo rei vi. Sükemhie di, hieko ciemelie, kese mesiya. Sükemhie di teicie kepra, thekhrü metsei, teisonhie, teisozhü, teisodu, cia teizie zhü rei parte, u die sü ci di krüzha zo. U thuo medo ze. Süla, Ura Academy teicie kepra pederüchü ba meya, ba sisiya, ba memeya, süko puotsa jü. Teicie kepra ta ro sü sido zo mo sü. Ba me zoko ba mo vite. Süsie teisonhie, a zepfü henie, desiki nu vo zü, keseya, vite, kese siya, kese meya, permission compound nu, kese meya, süla die hakoha, kepu do pu ba zo zo, pu zo sü pu ba we, di thu zo nu hako menuoliecie, tsü pu ba. U thuo tei pekakeba. Khe uko, avu die kro wa mehoshütuo khe. Puo tsü tsi mote, puo khru, puo tsü khru tsi mote. Avu tsü kicü ba di, puo tsü tsi mota di. Sükemhie. Puo khru mecie mo thakie puo. Haka ba tsü supuo nuo a, ikecü. Haki ha ba tsü supuo nuo ga. Morei, puo mia meho di petha tha. Meho di petha. Puo nie kanu vota, ikecü. U nie kira puo. Vo tiya, mha ketsota ro, voya, ya u kreitaya. Derei, thedze puo ninu, diemia mhie zü puo, puo sünu voya, short thu kesatuo. Di horo, mha ketso bate, süla tsü thu kreivi thakie khashü. No do sa, tsiedo sürü mekhrote. No kedipuo chü ba. Puo GV phi, puo zie hau pu ba mo, morei GV, Ura Academy hako pete pepi bate, GV, ZI rübei ta di pu bate. Süsie, hau, morei hako, keza ngulie mo lo, keza siya, keza sü mha keza zo pu bate. Sie, hieko razhü nu cükecü ki kehouko, kepethapfü party, nhicuko ki, nuo bua ta mo, isi. Tsükemhie zü tsa vü bate mo, ituo mo ki di si. Sie, hadzü ki voketa, duki keperücie zhü nu. Miapfü puo vo, themuo lie tha, sidi puo ma ketso di. Themuo keduo ga, shilata. Se luru puo kevüta puo thevo chülie le zü ngua zo. Derei, themuo ma kediki ta, icü, sü kicu shilata. N zü sie hau pu se, n nuo kide ba, n zü sie kezha lele dekhrieta di pu se. Derei, puo number, puo nuo puo mo kenie si tsü ketso ba kicu. No haki kepu tha, par n khu cülie. Sü, mha cülie izorüvi nhie, u khu cülie ro sodu ki du nu kala du shi. Ikecü, morei, thevo li lho ro, no tsüki pushü mo zü, sodu ki ro nu thevo tsa lho lata. Gali kekra u se la morosuote. Thie le tsüki nuko kepu ba, vor mha cü seliete ho, hayu kemerei ketuo, no mia tsüve jüra tuo mu sü. Süla, vor hie seliete, ketheguoliete, icü kro puo, u kerei kimia die. Hieko kerei kimia die siya. Morei, sa lhote, siro mha tsü a neite, siya se, uko zo chü mote. Die kethevi kro puo ba, dieca hako se tuo rei n kekha jü n thuo medo zo. Derei a ro kiri se di nieko ki pute zhie. Mhale kerüphiteya tsüko la, a hanu meho zü mia thenyie ba nhie we. Süla, hakemhie zü thie rei pu tha zo. Huomia ketholeshü nu thuwate, mia huo ilie khe, kemhie zo. Pu zo sü pu zo zü mo. Derei thu zo nu hadi cie a leshü huo thu ba zü, a ci di thu ba. Süsie u kenei thoyo ro, vo di, puo viyo, a vo cie zü, a viyo nu World Cup meho do khe. Ikecü. N viyo zivi se zü ha, n viyo a vi ki zhakuo zü ha. Lako hayo menuo se di se morokesuo. A kijü, a leshü, sükemhie se lü vi do ba. Ura Academy liro teicie 20-30, mia rhi, MIA se lhota di pepi shü ba leshü nu thushüte, vor tsü metsü kepuya zo. Derei, mia rhi liro camera se rhi zü, mha rhi liro u dzie pie, sidi rhi zü pu ba, kharu mha rhi, terhuo mha rhi. Derei cierei uko Angami Mission dielie nu rei mia rhi par zhüya zo. Thenuko magazine, thenupfüko Angamiko te, zürei tsü ba zo, ketholeshü nu rei cierei mia rhi thupie ba zo, ketholeshü kewe nu rei, süla hako ha cierei ba zo. Uko Ura Academy themia mota la mo kisi, cierei ci zhü zote. U die kro puo, nie cierei lipfü chü ba zo mo, hapfü chü ba zo mo, avu hapfü chü, hako se mo zorei kepfhesi phrelie vi zo. Süla u die zo we, derei, se bi morei vi kecü. Se u kele, hauha die puoca nyi thor zo puo. Se kezhü se di le khe, se lie khe, ba hurei thenuko, huokiu mia le kerüphi vo zo ki, no serious se di pu tha mu mia keyu chü bate cü tenyiya. Süla a kele ki, i mo di a le cü, a nu do nu le, a mha le, icüko puo u phi tuolie mota nhie, derei hieko silieta ro sü rei vi zo mu. Icü puo. Semia puo ha psychology cha za phrülie di, puo mia kele dze phrülieta sie, icü sü thevieta zo, süla nu le dze phrülieta ro, rünyüviko mecie. Süla, cie cizoko pie, u tsi kenyü kro puo khashü. La hako, se bilie cie, n kekha jü, n thuo se do ro, se zhü zo le, sü zo. Die kebu kecü kekra baya, de, yopuo se, nieko ze kezashü nyü tsü liro. Kebu mu kevü zü, kesieso mu ketherü, kemeze mo, kemhie mo, uko die dau sü, uko chathau ze, tsünu liro puo si puo puo, sidi kemetha kemo. Süsü pushü, kesieso liro puoca puo, yopuo rübei, kerie kenuo zo puo medzi tuo zü, thebako pethapie kesieso pie ba. Program nu chüpie keba, uko thie puo si puo puo di kerkecü kesieso ker. Pastorko tuo kesietha, kesieso keu kinu le. Süsü puotou ba zo. Derei ketherü liro puoca kenie ta le vi ba. Kerieu liro ketherü mhachü tsü. U ru rei ketherü keta. Morei, u kelhou zho rei, a zu krieya, mu pastor-e zu ketoya. Henie zo ketherü zate. Tsükemhie di, kerie kenuo medzi mo di nu, kerieu bu nuota, morei mecü bu rei, rieketa, sü liro tsükemhie di ketherü, a si di khapenuo ki pushü. Sie, kenieu liro, kevü mu kebu. Dieca, puoca kemhie tuo di se, diejie se chüya. Tsie, mia krümia rei, kitsa, kevü kebu ba se. Meho vo sü liro, dictionary mor kehou nu rei meho vo si, nieko tho kepetha di kuler ketso si, puorei kebu ro mha kevü tsü, si zotuo. Sie kepetha President Sorozelie ketso ro kevü tsü sü mha kebu tsü. Sile mo sü. Kebu ro mha kevü tsü, kevü tsü ro mha kebu tsü. Sükemhie. Derei se diejie se chüshüya. Yopuo liro moro, sidi thupie kesashü. Niu moro, ninuo ketse shütuo, dore moro. A pfhe phra sia mo si, dore. Thu kekreishü yopuo, daso moro, kekreimia tsü si lhote. Moro, a moro sia mo zo. Puo sa moro kita, kepu pfhe phra rei kekrei. Süla a le süko phrükevo ki hakemhie di ngulietatuo. A tsü liro ketho rei ketso rei puo a kerhie zo, sia a petha kemecie mo la a ci di sete. Ura Academy, teicie nuo kethepfü di hie thenya, Sorhie ki, uko pethashükecü thie, Doctor Metsülhou thie, uko petha lashüte. Kezaki liro, thu kesatuo, a puo, a nie. Derei se thedze kepu nu chüta liro, a puo kepetha chüya my father. Sü daddy ki kreite. Süsie, u mo geizhathoko, u mhi, u tsü, nhü mehoshüwate. Tsüko, u mo geizhako liro thu kesatuo sishü. Derei la vo mha kekrei dze puta. U ki, u meze, u kenya, tsüko thu kesa la lho idi pushü. Ketho di kuolie no, kethelathonuo, prazü kinu, nhicuko uthuo uhu kezhüya. No tso kedu puta. U mo zako liro thu kesatuo sishü. Derei nhicuko uthuo uhu kezhüya. Thu kekrei morosuota mbe. N bu thie di kela lho. U die si pephoure keba. Caba kenie. Phichüko, thetsiko, nieko pu bate, mhakesimiako. Hanu a sa mote. Mia vüvü silie di vor, u siezemia u nuonuoko petha moketa, uko donu ba. U nuonuo bu, leshüki nu, u die phrüshü mota. Derei kinu liro, u die pu melie khe, mia kekra, kekra die pu ba di, tsie, u die nunu kerüchü zü par sete. Süsie u themia ze lhoulie moketa, puo kekra rei ba we, derei puo die kenie silie vi, Aomia die silie bate, Aomia rei Tenyidie dozü bate. Sidi, nieko thie rüko haki mia huo ba liro, semia kinyilie, di semia die rei silie, u nuonuo bu nu, icü zo. Süsie, u keneitho liro, kituomia, mu nuo zemia bu, u nuonuoko die bie kepfü rhawakecü. Nagamese rei sita, Nagamese phizüki, tsare kinu pfhe tha, Hindi ro TV be, leshüki nu ro English khapie bate, Tenyidie ro puo ba ba mote, nuonuo bu vo kekramia leshüki nu phrüketa la, süla u kinu Tenyidie pu mo zü sie, thie mu n zü uko Tenyidie kevi, puo dzeviko kekra kepu bate, derei u kinu Tenyidie pu mo zü sie, u die jütatuo bate. Süsie, mhatho mhachü teiko nu, office nu, Tenyimia, nyimia kenie zhüa me, niethuo kerüchü se le lhoe. Aomia rei ze tie, süsie sü puo kekra die si la moe. Sü Nagamese moro, no Hindi rei si moro. Tsükemhie, u mhatho chüko nu. Nagamese hau bu nu, uko Tenyidieko, kepfü pejüwakezhü. N zü mu thie, kepu se shü. Kimhie di hau pekatuo ga, a rei si mo ho. Nieko pezie. Nieko pete kepethamia. Se kepethamia sü mia pethaya cü la. Mha ketso lhonhie sidi a tsükinu puo thela satuo.